Ojroner Ch'orti' twa' e K'ulb'il Yol Twitz Paxil upejka e ajkanwa'rob', ajkanseyajob', ajpatna'rob' tama e tiktik morch'urerob' yi tuno'r e pak'ab'ob' tama e morwa'rob', twa' utz'ijb'a uk'ab'ob' tama e jiryar kanwa'r tama e ojroner ch'orti'. E jiryar kanwa'r ira a'xin a'jk'unpa tama e winal noviembre twa' e jab' 2025, tama ub'ijrar najtirach, tama e ch'uyujk'in, tama e ajk'inob' lunes y viernes. Uyub'i atz'ijb'a ak'ab'a' yi uk'ani twa' ab'ut'i e tz'ijb'junob' tama uyototir e Morwa'r Ojroner Ch'orti', o tama inte' link xe' a'xin atajwi tama e k'ajnar ira. E tz'ijb'ayajob' a'xin ak'echpa tama e ajk'inob' 8 chi ak'a'pa tama 25 twa' e winal octubre, jab' 2025. K'ajnarirob': me'yn twa' ut' ajun. Jay k'ani anata me'yra tama uyokir e kanwa'r ira, pejksanen tama e 3706 5734, 4539 3227 o 4019 8722. Uk'ek'ojse'nar yi uch'ijse'nar uyokir kawojroner, jax inte' patna'r twa' tuno'ron.